Yennar neɣ ixef useggas n Yimaziɣen, netta d ttiɛad yellan ttrajan-t yudan kul aseggas, bac ad smektin leɛwayed yettmuggan f tizirt n wussan di useggas-a. Aɣir n Bejjen di lwilayet n Tbessa, am netta am yiɣiren yiḍ n Wawras. Ayt bab-nnes ahnadin sseddaren-d ixef useggas s leɛwayed yellan ḥaḍan fell-asent. Neṭṭerreḥ rrmel d atrar neɣ leḥcic, u njedded inyan, u nawi aḥdir, ndir atrar, aseggas atrar, kul ci ncallah ad yas d atrar. Kul ci mebruk. Lfal useggas atrar, hada berbuc, aḍemmin d ay d-yusin, nettegg lḥenni, nettegg lɛenber, nettegg lxir, hada nɣerres ugaẓiḍ. Negg cal amellal di ccmini din bac nbeddel llun din aqdim, u negg atrar. Ida ixef useggas atrar, u nbeddel inyan, u nbeddel iɣed, a negg-it mamken nes d atrar. Nettegg rrmel. Hay. Negg rrmel d atrar. Rrmel neɣ cal neɣ. Hay, hay. Nawi rrbiɛ. Nettawi-d rrbiɛ neɣ d iger neɣ, nṭerreḥ-it g yimawen n lbiban. Aywa, g yimawen n lɛetbat. G yimawen n lɛetbat, lbiban. Hamka ad yas kul ci yeḥla, d azizaw, hada d ṣṣabt. Maɛlic, ana rray, ma ḍerna mahic xfina ma yebda yezreɛ. Yezreɛ d atrim, hḍerna ma nehnti u nḍerren cekkel. Raḥ nethezza aḥdir, ma nufa ikeḍfin neqqar aseggas atrar lxir dyas, u ma nufi c neqqar cwiya. Adɣes, aḍemmin d lɛic tiyiḍ, nehenti d lumakil yellan tusemmayent deg wass n Yennar. Abeddel n yinyen id lumakil yiẓiḍen d nnfeɛ d ameqqran yettusaway deg wass n Yennar, s usirem d lfal yeḥlan useggas d amerbuḥ, yeččur s lxir d lehna, bla ma nettu abeddel n leḥwayeǧ n wexxam, wag ttilin s leḥḍur n imeẓyanen, irefden sɣer lemwali-nsen leɛwayed d ttaber aɣen-d-ǧǧin imezwira. Ayu, luq dderri-ay, nessaḥḍar-ihen amsa, g yixef useggas amsa, nessaḥḍar dderri bac ad lemden mamken nettegg necnin, ihna ad maɣren ad ggen mamken nettegg necnin. U necni nteggi-t lejdud-nneɣ. Mennecni g yixef useggas amsa, nettawi-d gaẓiḍ nɣerres-it, nettegg yis imensi, lfal n yixef useggas, u lxalat tbeddlent inyayen idin, u tteggent ccal, tɛawdent ccal d atrar, u nettawi-tent-id, u nɛerreḍ ulac akka ḥedd neɣ s anni tazit tɛecca yid-neɣ. U nzehha ukull, neqqar ixef useggas, ncallah yeḥla, u ad yas ncallah d ṣṣabt, ncallah aseggas-a. Yennar ad iqqim d ttiɛad ihemmen deg umezruy n Yimaziɣen, u netta yettlayam-d Ijzayriyen ukull, seg uḍehri ɣer umalu, akked unedda d uniji n tmurt.